Bapak? Hah? Hadi. Ayo. Hadi. Umur berapo? 60, 63, 63. 63. Apo begawe? Hah? Apa begawe? Kosong. Katek gawe. Katek gawe. Iya. Ini keliling-keliling apo? Keliling-keliling nak ke mano? Iya, keliling-keliling wae. Nak nanyo, ngapo itu sepeda diubah bentuk motor? Iya, aku bentuk. Ngapo? Iya. Ngapo? Hah? Ngapo dibentuk? Idenyo cak mano? Hobi. Hobi bae. Iya. Belum ada motor. Iya. Jadi sebelumnyo gawe-gawe apa sebelumnyo? Bengkel. Bengkel apa? Bengkel sepeda. Bengkel sepeda. Iya. Eh, bengkel sepeda, bengkel las. Bengkel las. Iya. Sekarang apa dak begawe lagi? Hah? Sekarang apa dak begawe lagi? Kosong, katek gawe. Katek gawe. Iya. Dak katek orderan. Iya. Berapa habis duit nganuke ini? 50 cuma. 50 ribu. Iya. Ini beli second-second galo? Iya. Ininya wae. Body-body bae. Iya. Jadi ngerangkai dewek. Iya. Ngapo pacak dinjuk setir jugo? Iyo. Setirnyo 40. Bukan stang bae. Iya. Nak pakai setirnya. Iya. Ngapo? Jadi biar lemak gitu itu yo? Iya. Ngapo tangan gitu, Pak? Bawaan? Dulu kan aku kan tukang las. Aku lagi ngerendo, ado yang pakai thinner. Iya. Jadi kena thinner itu. Hah? Jadi kena thinner itu jadi cak ini. Iya. Anak berapa? Anak empat. Anak empat. Besak galo? Keluarga galo. Besar keluarga. Bini? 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 Satu tu lah. Masih ada? Masih. Di mano sekarang? Rumah ngontrak apa? Ngontrak. Tinggal di rumah dewek? Dewek, anu, rumah sendiri. Rumah dewek. Iya. Jadi sekarang belum ado gawe? Hah? Belum ada gawe? Siapa? Dak, belum, dak begawe lagi sekarang? Idak. Lagi kosong? Iya. Di 2004 aku. Nganu ini. Iya. Bar, ya. Dipoto. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.